ए छोरा, क्या जई रो रे? मु खेलवा ने जई रो गाम में क्रिकेट। तो मालूम नी पड़ री बाने कसी यारी ठंड वाजी ने हवा चल री, जर्सी टोपो कई नी पेरी मिलो ने, नी जाणो खेलवा। का पप्पा, थाने मालूम है के पोर मु मेरा में जावा वले रोयो तो, आपणे गाम का सब मेरा में गया था ने मु रोयो तो, मु मेरा में जाऊँ ने जलेबी ने गराड़ू खाऊँ ने, पछे थाने मु जावा ही नी देतो ने। हाँ, मालूम है नी, तू घणो हारो रोयो तो ने, जावा ही नी दीदो तो ने, घर में ऊंदो लटकाई ने मारियो तो मने तो। हाँ, ध्यान में, सब ध्यान है। तो पा, यो वारो सीन है, जो आपी पाछो दोहरावा। मारे पा आखिरी मौको है, आखिरी चांस है। कई, यो सीन थी बक्के करजो। हो, बक्के करांगा। अभी तो आपी बॉलीवुड पिक्चरा का खलनायक है, अमिताभ बच्चन है, अभी तो आपी। का पा, मु मेरा में चल जाऊं कई? का पा, मु मेरा में चल जाऊं कई? ओ, काओ बापा, मु मेरा में चल जाऊं कई? हुणाई रो है मो, हाका मती कर। पर पप्पा, मु तो यूं की रो कि मु मेरा में चल जाऊं कई? मेरा में मु जलेबी ने गराड़ू की हराई रे जो खाऊं, मु मेरा में जई रो। भणवा का ने लिखवा का तो राम जी का नाम नी। बापड़ी रांड का, मेरा में जई रो है जलेबिया ने गराड़ू ने खावा। दो दुआ नी गांड पे। भणे लिखे तो भी नी री, ने रवड़े रो ये दिए। दो लात की दुआ गांड पे, घर ती बाने काढ़ दुआ है। हाँ, अदरी जाजे। कणे की रो तू, कणे की रो, हैं? मु की रो तू? मु थारो बाप हूँ, कई? अरे, आपी तो पिक्चर को सीन कर रहे नी, पिक्चर को सीन कर रहे आपी तो। थारो पिक्चर को सीन काढू मु, मो गारा दियो तू है? ओ पापा, अबे मैं दो बंद करो, मु तो पिक्चर को सीन कर रो तो।